ناوم ڕێوارە، ڕێوار حسێن سەلمان. لە خانەقین، یعنی، ناسنم وە ڕێوار ڕۆتانە. هامە ستۆدیۆ ڕۆتانە کار کەم. تەقریبەن لە نهایەت 2012 هەتاکو 2023، هەتاکو ئمڕوو هامە مسەوەر ڕۆتانە، مهنەگە مسەوەریە. ئا، ئەی فکرە لە کوڕ خاڵمەوە حەز کردم وەری بگرم کە خانەقینە گشتی ناسدەی ئەحمەد ڕۆتانەس. ئەحمەد ڕۆتانە و تەسجیلات ڕۆتانە دیرن و ستۆدیۆ ڕۆتانەش لە خانەقین دیرن، لە 2006 بی تەقریبەن کریاوە ستۆدیۆگە هەتاکو ئمڕوو. کە من حەز کردم هیوایەتەگەی کە لە کوڕ خاڵمەوە حەز کردم وەری بگرم. فە لە 2012 هاتم وەلیەو کار کردم هەتاکو ئمڕوو. بدایات مەیلانە ئەوەل مەڕە بەس، یعنی، بەس تەمشاکردن بی، کە هاتم مەیلا وت سەیرم بکە، تشت حفظ بکە. فە زیرەکی گەرەکە لە خوەت بود لە کار تەسویر. گەرەک ئەوەل مەڕە خوەت، یعنی، ئیرادەت وە خوەت بداشتایت و حەزە و مهنەگە بوید و فەنەگە زویتر فیکارەی بوی. یعنی، کە من خوەم شەخسی فیکارەی فۆتۆشۆپ بیم، وە خلال دوو مانگ، مانگ و نیمی دوو مانگ بی تەقریبەن فیکارەی فۆتۆشۆپ کاملەتەن بیم. و تەسویر دەشت بان ڤیدیۆ، ئەو تەقریبەن تا دەور ساڵی کیشا تا فیکارەی ڤیدیۆی خارجی بیم، کە ڤیدیۆ ناو حەفلات و لە ناو قاعات و تەقاریر و یا مەسەلەن فاتیحە بود، تشتیک بود، تشتێ لەیمە ئەچیام ئەرا تەسویری، خوەم لە خارجی فیکاری بیم. تەقریبەن خلال ساڵیک فیکاری ئەو ڤیدیۆ بیم. ئەسعەب مەرحەلە کە وەختە ئەوەل مەڕە تشتەگە گریدە دەسەو. مەسەلەن، ئشدە پیت، مەسەلەن، ئەوەل مەڕە کامیرەی ڤیدیۆ دە دەسەو، ئشت بچو تەسویر ئەو سویرە بکە. ولعلمک، یعنی، تو جا ئیساتە ئەوەل مەڕە نەچیدەسە ناو ئەی تشتەیلە. کە چیدە ناوی سەعبە لە بانت فەرە. یعنی، مەسەلەن، بشیم تەسویر حەفلەگە لە ناو قاعەگە 2 ساعەتە. ئەو 2 ساعەتە، یعنی، کەئەنەما حس کەی 2 ساڵ لە بانت عەبر بود. کە ها لە دەسدەو کامیرەگە، تشتیگە فەرە قورس لە بانت تا تەواوی کەیت. طبعاً، یعنی، سە تو، مەسەلەن، بشیم گەنجیک ژن خوازت، یەک ڕۆژە لە حەیاتی. کە سەرفیاتەلە، کە تشتە، مەسەلەن، کە عەزەیمە تێدەرە قاعەگە، تو ئەگەر تەسویرەگەی گەن دەربچدەو، سویرە چت گشتی. بعضی عالەم هەس جوین دەدش دەپیت، مەسەلەن، ئیسە من کە خوەم شەخسی برادەرم ئشت، خوەی چە توات کامیرا گریت، ڕەسمی گریت. منیش توانم ڕەسم بگرم، بەس ناتوانی وەکو ئەو فەنانە دەری بکەی کە لەقتەیگە جوان وسندەی. سەرەتا مسەوەر هەس لەقتات وسندەت، لەبان موبایل ناتوانی بگریدەی. ولعلمک ئایفۆن ئیساتە کە ئایفۆن 14س کامیرەگەی زۆر وە قوەتە. یعنی کە مقارنەی کامیرە کەت، بەس هەم وەکو فەنان نین، یعنی وەکو مسەوەر، کە تو لەبانی بخوەنید و لەبانی کار بکەی. ئا، فەرقی دیرت. یعنی سە تو مەسەلەن لە ڤیدیۆ مەسەلەن، ڤیدیۆ کە تەسویری کەی گەرە بزانی چۆن تەسویری بکەی. لە چ زاویەگەو تەسویر بکەی، لە چ شوینیگەو مەسەلەن تەسویری کەی و حەجم کابرا گەرەکە چەن بود، مەسافەی دویر و مەسافەگە چەنی لەلی دویر بوید. بزان 2 مەترە، 3 مەترە، گەرەک بان سەرەی کەم بود. مەسەلەن لە خوار پا گەرەکە یە گشی بزانی دێ قیاساتە. ئەمە ڕەسم گردن، ڕەسم گردن حەسەب زووم کامیرەگەس. زووم هەس مەسەلەن توێنی لە ڕەسم لەقەتات لە دویرەو فیکارە بوید. مەسافەی دویر. هەس نە، عەدەسەی خوەی ئەسڵی ها لەبانی. گەرەکە بزانی چون نیەت کەت، چون ڕەسمەگە وە دقەی کامل دەرکەت، چۆن بخەیدی بان پشتەگەی فۆکسی بکەت. ئەی تشتەیلە خاسەتەن لە ڕەسم. یعنی اختلاف فەرە فەرەس بەینی ڕەسم گردن و ڤیدیۆ. بیان و تەتەور لە کامیرات و لە حاسیبات و لە لاپتۆپ تەتەور کرد. ئیساتە حالیەن کامیرات هاتیە، ئیسە کانون هاتیە، سۆنی هاتیە وە قوەتە. ئیسە من خوەم استخدام سۆنی کەم. ئەرا خارجی، ڕەسم خارجی لە دەشت، ئەلبومات دیرم، وەنە استعمال کامیرەی سۆنی کەم. استعمال داخلیەگەم نیکۆنە. نیکۆن کامیرەی ئەرا داخلی فرە مهمە. ئەنەما بەس کارەگە زەعیفەو بیە. ئەرا کارەگە زەعیفەو بیە، لەبەرەوە کەمی ئەی موبایلاتە هاتیەسە لای عالەم. و بعضی عالەمیش هەس ئەوەنە ئەهمیەتە نایەدە کامیرە و مسەوەری. ئشت موبایلەگە، یعنی، لە گشتی خاسترە. من ئایفۆنیگ سینم، توانم ڕەسم سەفرات گشتی وەپی بگرم. توانم بچمە ناو حەفلەیگ ڕەسم خوەم و عائلەگەم گشتی بگرم. توانم مەسەلەن مەعازیمیگم لە یەک لام، چمە شوینی خوەم وە کامیرەی موبایلەی خوەم ڕەسمی گرم. داعی نیە کامیرە بارم. یعنی مە تا پارەکە هەر کامیرە دامینە ئیجار. ئیسە یە 2 ساڵە تەقریبەن کامیرە وە ئیجار ناتوانین بێمن. یعنی کەس ناوەدەی وە ئیجار. کابرا حەفلەی مارە بڕینی کەت لە ماڵ، موبایل خۆی گردەی ڕەسمەگان. ئەلێ باسە. ئیسە مەسەلەن تو چیدەرە تەسویر مەسەلەن ئەلبوم کە خارجیە، ئەلبوم کەمی، کەیمە خاسەتەن عێراق جەومان گەرمە. و بعضی خۆرەگەش عەزاو چەو مەسەلەن بووکە و زاوا دات. گەرەکە تو ئەمبرلای وە قوەت وەپیت بوود. ئەمبرلاگەت دەرەجە یەک بوود. کامیرەگەت عەدەسەگەی دەرەجە یەک بوود. کامیرەگەت گەرەکە وە قوەت بوود و تەتەور بوود. سە وەکو سۆنی من ئەرەت بەحس کەم. سە سۆنی گشت سفەی ها لەتی. یعنی گشت تەحەکومی وەپی توێنی بکەی. سۆنی و ئەمبرلا، گەرەکە ئەمبرلاگە دەرەجە یەک بوود. خاسەتەن لە جەو ئیمە. و حالیەن ئیسە ئیمە کە خانەقین عامەتەن ناتوانی ساعەت 2، 3 ڕەسم بگریت. ئللا گەرەکە لە 5 وەرە ئەولا، لە 5 تا 7. لەبەرەوە کەمی جەوە خۆشەو بوود و سایکایی بوود لەناو حەدیقەگان بتوینی ڕەسم بگری ئەرا سویرەگان. ئختیار حەدیقە گەرەکە بکەیت. وەختە ئختیار حەدیقە کەی، سە ئیمە کە چینە حەدیقە، حەدیقە زاویەس. حەدیقە مەسەلەن ئیسە چیدە ناوێ گەرەکە تەمشای تو خەلفیەی بووکە و زاوا بکەیت. حەقت نەود لە وساننەگەی، مەسەلەن وسانی سە طبیعیە، توانم لەیلاش بوسنمەت. توانم لە هەر کورە بوسنمە بەس ئەمە خەلفیە. خەلفیە دەوری هەس. خەلفیە گەرەکە بگۆڕیەت. خەلفیە گەرەکە جوانتر بوود شتەگەی. ئەها، ئەی سوال دە فرە خوەش بی. مەعەلئەسەف لە خانەقین نییە. لە خانەقین نییە. لە خانەقین دوو شوین هەیە. ئەوە مەنتەقەی تازەگەس، یارو ئەڵوەن ستیە. ئەوەیش لە پیاوەتی خۆیانەوە. و دوومیشە هەس حەدیقەی مەشتەل حکومی کوردستان، بەلەدیە کوردستانە. ئەوەیش هەم لە پیاوەتی خۆیانەوە. یعنی مەشتەلە. هیچ داعی نیە مەتەلەن تو بچیدە ناوی ڕسم بگری. حەدیقەی عام نییە. کە چیدە را منتەزەگە، منتەزەگە وە کار نایەت. کە چیدە را بان کەڵات، بان کەڵات وە کار نایەت. کە چیدە را ناو وینەگەی عەلی بوکین، عەلی بوکین ڕسم گردنی بان شارع عامە. یعنی حەدایق نییە لە خانەقین مەتەلەن ئیسە بتونی مەتەلەن وەکو کەلار. ئیسە چیدە ناو کەلار لە لای قەڵای شێروانە، لە لای فندقەگە، یعنی شوینەیلیگ هەس لە کەلار، حەس ناکەی هایدە کەلار. من خۆم چیمە لە لای قەڵای شێروان جەلسەی ئەلبوم کردمە. وەختە جەلسەی ئەلبوم کردم بڕوا بکە سەعات 2 نیمەڕوو بی، ئەوەتی پەنجی وارەس لە ژیر دارەگان. ئەلێوا دارەگانی جوان و بەرز و حەدیقەی پاک و پرچە. ئیمە لە خانەقین بەس ئەو دوو شوینمانە هەس. وە ئەگەر ئەو دوو شوینە ئەگەر مەنعمانیش بکەن، ناتوانن مصور دی رسم خارجی بگرن. نییە لە خانەقین. و داوا کەیمن لە حکومەت یا لە جیهەیک، هەر جیهەیک بتوانێت مەتەلەن حەدیقە دروست بکات لە خانەقین. شوین عام دروست بکات. شوینی دروست بکات خۆش بوود، یعنی پاک و پرچ بوود. نەداڕزت. ئەوەڵا لە خانەقین ئەو چشتە نیە، بەس ئەو دوو شوینمانە هەیە. موهەلات ئەرا ئەوە نیە، مەتەلەن ئیسە کە تو موادەگە، یعنی مەتەلەن ئیسە مشو مەتەلەن کامیرەی خاسی، یا مەتەلەن ئەمبرلاگەت. ئەوە مهمە کە دەورەیک بوویت لە لای شخصیک لە خۆت مصورترە، خاسترە، فامت. یعنی تو فامت خاس زیاتر مصورە. ئیسە من وەختە هاتم موهەلات نەیاشتم، هیچ موهەلاتی نەیاشتم. هاتمە ناو ئی دوکانە لە لای کوڕ خاڵم. لە کوڕ خاڵم فیکارە بیم، لە بەعزە برادەریگ مصور بین، لەلیان فیکارە بیم، خطوەی دوو خطوە، سێ خطوە فیکارە بیم. کەمە کەمە من ئەیە تەقریبەن 11 ساڵە هەمە ناو ئی کارە. کە ئەوە موهەلات توانی دوای ئەوە بسینیدەی. مەتەلەن تو مهنەگە وەرگردیت، توانی موهەلات بسینی. کە کامیرەس، کە ئەمبرلاس، کە کامیرەی ڤیدیۆس، بتوانیت بسینیدەیان. طبیعیە توانی بسینیدەیان. بەس ئەمما فیکارە بوون، توانم من بچم کامیرەی بارم و ڕسم بگرم. بەس ناوت وەختە من هیچ نێزانم و بچم کامیرە بگرمە دەسەو. گەرەک ئەوەل مەڕە فیکارە بووی لە کارەگە، ئنجا خم کامیرە و موهەلات باریت. تەقویەی تەسویر یەک ساڵ بی تێد لە بیرم، ئەوەش را سەحافی بی کردنەی. لە بوون ڕسم و ماڕسمەو لە کەنتۆرەگە لەیلانە لە دایرە کردنەی، جەماعەت بەغدا بی هاتن. ئیسەش تێد لە بیرم، هاتنە لام لە دوکان، قەبل 3-4 ساڵ بی، هاتنە لام لە دوکان دانیشتن. موالات کردن، مەجموعەی گەنج دەرکردن، دە لەلیان ئیسە قسمیگیان بیەسە سەحافی. سەحافی دەوام کەن لە قەنات. کە لەیلانە کردنەی لە خانەقین، نەوەڵا مەعەلئەسەف هەیە 4-5 ساڵە نەدیمە کەس دەورات بکەدەو. من تەسویر و من فۆتۆگرافی. پێجم هەست، من ئیسە پێجم هەست لە بان تەسویر، لە بان کلیپ، تەسویر، ڕسم نەشرە کەم لە بانی، یعنی دیرم مەتەلەن پێجەگەم تەفاعلی خاسە، بەس چوین بشیمن ئیساتە مەتەلەن کابرا بادە دوکان، سەوە ئەلبومەگانمە، و ئەلبوم نموزەجم هەست نیشانیان دەم، غەرازم هەست نیشانیان دەم، لە بان کۆمپیوتەر کار خۆم نیشانیان دەم، فۆتۆشۆپەگە، چون کار کەم لە بانی، دقەی ڕسمەگە نیشانی دەم کابرا مەتەلەن. ئەمما بەعزە عەوائلیگ هەست، محافظە. قبول ناکەت مەسەلەن ڕسمی کەس بدوینێدەی، قبول ناکەت ڕسم نەشری بکەت، بەس حەزیش کەت کارەگەت بدوینێت. حەزیش کەت کارەگە بدوینێت، کە ئیمە چە کەیمن، مەسەلەن کابرا بادە لامان بشت، کاکە من حەز کەم کارەگەدان بدوینم. توانیم ڕقم موبایلەگەی بوەیمن لە بان واتساپ یا بان هەر تەواسڵیگ اجتماعی، کارەگەی خۆمان کل کەینە رای و دوینێدەی. ئەگەر مەتەلەن ئیسە ڕسمی گردم، کە ڕسمەگە تەبعی کردمە رای وە دڵی نەوی. مەتەلەن ئیسە ڕسمەگەم فرە زەرد دەرچیە، یا مەتەلەن فرە کەو دەرچیە. توانم ئەرای ئعادەی بکەم. من کە وەختە ئعادەی رای کەم 10 کەڕەتیش بوود ئعادەی کەمە رای، تا وە دڵی بوود. وە بان زەوق خۆی، وە بان مەزاج خۆی بوود. ئیسە ئیمەیشە هەر تەشەی سێتیش وەختە ئەلبوم گریمن، خۆیان تیەنە لامان. دوای سویرەگەی تێت، بووکە و زاوا تیەن دانیشنە لە لامان. سەیر ڕسمەگان کەن، ئەو لەقتەیلە عەجیبیان ناکەت حەزف بوود. ئەو لەقتەیلە کە توادێ ئەرا گەورا کردن و ئەرا ناو ئیتار و ئەرا ئی چشتەیلە، ئەوە نووسینە بانی وە جیا نەینەی. و ئەلبومات خۆیان اختیار کەن وە زەوق خۆیان، ئیمە جەبر لە کەس ناکەین. و طبعەگەیش وەختە ڕسمەگەش دەربچێت، قبل ما بۆ دێ تێدە لامان تەمشای کەت. تەمشای کەت چەیتی کە دوینێدەی وە دڵی بی طبع کریەت، وە دڵی نەوی طبع ناکریەت. ئیعادە بوود، بدایە یەک جار تر ئیعادەی هین بوود، فۆتۆشۆپ بوود. ئیمە کە ڕسم عامەتەن ئەلبوم دوو سیغە دیریمن. سیغەی کەیمنە فۆتۆشۆپ، سیغەی ئەسڵیەگەی هەڵیگریمن لای خوەمان. ئیشیمن ئەگەر مەسەلەن ئەیە وە دڵی نەوی ئەی فۆتۆشۆپە، توانم ئەسڵیەگەی ها لە لام تیەرمەیەو، کەمێ شکڵی تر ئەرای تا وە دڵی بوود. ئەرشیف دیریمن ئیمە ئیسە مەتەلەن کابرا بچم رەسم لە لامان گرێت. لە مەحەڕم و لە رەمەضانە خەینێ ناو ئەرشیف. هاردمان هەس خارجی، هاردەگانمان رەسم فرە گرێت، ڤیدیۆهات فرە گرێت. خەینێ ناو هارد، یعنی نمونەیگ ئەرات بارم، قبل دوو روژ کابرایگ هاتە را لام حەفلەگەی 2013، لە 2013 لە قاعەی پاڵەس لە بارمیر کردیەسەی. وت یەک رەسمم نەمایە. ماڵ بار کردم و نەزانم چۆ رەسمەگانم چیە و حەز کەم رەسم سویرەگەم بارمەو، ذکرەیاتیگە بەشکەم ئەرام بدوینیدەوەی. فە چیمە ناو هارد خارجیەگەم، هاوردمێ لە ماڵ ئەرای، ناوی دامە لی، رەسمان گشی دەرکردم. ئەلبومەگەی دەرکردم، رەسم داخل قاعەگەی دەرکردم. گشتی خسمە ناو فلاش و دامەی پی. کە ئەرشیف موهمە را مصور. ئەرشیف فرە موهمە. یعنی سە تووش نەبی لە دایگت یا لە باوگت، شی رەسمی گرمە لای فلان مصور. چەنی چەند ساڵە هەلە ها لای. چیمەسە لای، لە لای بیە. یعنی ئەرشیف فرە مصور. سە بعضی مصور هەس لە خانەقین کار کان ئەرشیف نیەسیان. دوکانیان نییە. کە دەرچت کار کەت، بەس رەسمەگە کار کەدا، دۆ رەسمەگە کە فۆتۆشۆپی کە تەبعی کە دەدێ کابرا، ئەو رەسمە گەر بچت دی نییە. چ تەبع ئەراد کەم و ناو موبایل دەمێ پیت. خاس من موبایلەگەم ئەسوزیا. ئەو رەسمە لە ماڵ مڵاڵ وە پیوازی کرد دڕیەی. ئەرشیفەگەی لە کورە بارم؟ فرە ئەرشیف لە کار مصوری خاصەتەن ئەرشیف فرە مهمە. ئیمە ئیسە استودیو ڕۆتانە لە خانەقین ئەرشیفمان الحمد لله و شکر فرە وە قووەتە. کە 2013 تیاد، 2012 تیاد، 14 تیاد، گشتی موجودە لە لامان وە ناو وە ڕەقەم. تەعامل وەلێ کرێت بە لە لای ئەبو حاسیبە. مە کە مصور سە خۆمان توانیم مە بەرنامج توێنی بارید. کە مەتەن سەر ڕسمی گردم کامیرە ئەلبوم. د ڕامەگە دامە قەی حاسیبە و زەربەی خوارد. زەربەی ڤایرۆسی خوارد. ڕسمەگان حەذف کرد. ڕامە کار کرد، بەس ڕسم لە ناوی نییە. لەی حالەتە گەرەک چە بکەم؟ گەرەکە من بچم مینەی بەرنامەجی بکەم، عەودەرا ڕامەگە باردەو. عەودەرای باردەو کە ڕسمەگان ئەرام باردەو. بتوانم حل ئەو کارە بکەم کە ڕسمەگان ئەلبومە گرتمە لە دسم چییە. فە بەرنامەجە مەوجودە تا ئیساتە الحمد لله هەست لە لای ئەبو حاسیبات کە توانی بچیتە لایەن ڕسمەگان باریدەو. حەسەب ئیتار، مەتەن ئیتاری سێ هەس، ئیتار 6 فی 8 هەس، ئیتار 30 فی 45 هەس، ئەو 30 فی 40 هەس، ئیتار هەس 40 فی 60ـا گەورە هەس. ئەیانە مەتەلەن لە هەس بەعزی سویر هەس، مەتەلەن مشم کابرا خەڵ خانەقین نییە. ها لە خاڵش خانەقین، ها لە جلەولا، یا ها لە بەعقوبە. چە کات؟ قبل سویرەگەی تیەت. ئیشت ناتوانم ئەسنا سویرەگە بام. من ڕیم دویرە، یعنی تا بڕسم لە خانەقین ناتوانم. بەلە سویرەگەم تیەم، ئەختاری کات، چ دەرە قاعەگە. یا لە حەدیقە ڕسم یەرە گریمن، یا تێدە دوکان لە ئەستۆدیۆ ڕسم ئەرای کەیمن جەلسە، چ دەرە ئەرا قاعە. حەفلەی تەواو کە لە دوای حەفلەگە تێد غرازی جاهزە، کە ئەلبومەگەی جاهز کریەت. یعنی عەزاو خۆی نایەت. بەعزیگیش نە. چم سویرەگەم کەم، تەواو کەم، لە دوای سویرەگە دوای دوو ڕووژ سێ ڕووژ تێمە ئیلانە وە ئیسراحەت خۆم. ڕسم اختار کەم، ئەلبومەگە اختار کەم، حەجم ئەلبومەگە قیاسەگەی، ئیتاڕەگان و کەڤەرەگانی تا تشتی جوان ئەرای دەربچێت. محەبەبە، وەرەقەی محەبەب تەبع کەیمن، لە بەغدا تەبع کەیمن ئیمە. لە مختبەرمان ها لە بەغدا، عەقد وە لە بەغدا کردیمنە کە تەبع ئەرامان بکات. ئیمە غەرازمان گشتی لە بان تلگرام ناریمن، کارمان سە لە بان تلگرامە، ناریمن ئەرا بەغدا سە، خۆز وتم، یعنی تەتەور کەفتەسە ناو کارەگە. لە بان تلگرام ناریدەی لەولا بەس تەبعی کات، ئەحجام و قیاسەگە دەیدە پی، ئەلبوم و ئیتاڕەگان کەڤەرەگان مەتەلەن، توانی کلی بکەی وەل سایقە وەرایان. کە کارەگە توول ناکیشت لە 15 ڕوژ. 15 ڕوژ فرە فرەگە یا 20 ڕوژە وەش تەبەر قایمی ئەلبومەگە. تا کارەگە مەزبوطتر بکەن، مەشی نەکەن کارەگە. کارەگە منعم کردیە. لەبەر ئەوە لە خانەقین کارەگە زەعیفە. کارەگە وەکو جاران نییە کە مختبەر ئەرای باری. مختبەرەگە بارید ئەرای، یعنی، تێریدەی و ئەو کارە نییە کەی دەیدە بانی، یعنی، ڕزقەی خۆی دەرناکەن. یەعنی بارێ مەسەلەن تو مختەبەرە باری سێ دەفتەر و نیمە، سێ دەفتەر، چوار دەفتەر کەم تشتیگە. تێرید مختەبەرە خو تو نایچی مەسەلەن مختەبەریگ باریت عادی ڕسمی عادی طبع بکەت. نا، طبعا ئەکی چی مختەبەری تێریت آخر ئصدار مختەبەر کە گرانترین مختەبەرە، سێ دەفتەر و نیمە، چوار کەم تشتیگە تقریبا دانش دەبانێت. تو وەل حملەگەی و تا تێر نێرە ئیلانەدا کارەگە نییە لە خانەقین. کارەگە زەعیفە. یەعنی سە مصور هەس کاری لەبان تەسویر نییە، حەفلات، حەفلاتی نییە. حەفلات نییە. سە ئیمە مەسەلەن بچیمن کە حەفلات نەمینێ دە ناو قاعە، کار نییە. کار دابان سویر. و لە خانەقین نازانم. ظروف عالەمەگەس، ئایا موبایل تەثیر لە کارە کردیە؟ ئایا تشتی ترە کێشەی ترە لە عالەم تەثیر کردیە؟ نازانیت. وانما کارە زەعیفە. طبعا معاملات گریمن ئیمە، رسم معاملات گریمن، رسم جواز گریمن، رسم شاهدە جنسیە گریمن، طباعی رسم قدیم کەیمن، توێنیم رسم قدیم مەسەلەن باریم لەوەرە تەلوینەگەی، هەرە تازە ملەوەنی بکەیمن. یەعنی گشت کاری، یەعنی چەن یەک کار نییە، مەسەلەن بچیمن بەس رسم ئەلبوم من سویر بوود. نا، رسم معاملەس، رسم قدیمە، تێریم لێرە تازەرەیان. ئەی تشتێلە مەسەلەن کابرا رسمی دیری مەسەلەن دڕیایە. هن دایگ و باوگی قدیمە، حەز کەت باردەوەی، مە توانیم ئەو تشتە عەدلەو بکەیمن. ئەی مەوزوع زانین چیە؟ مەوزوع طبعا عالم سەیر کەت. موبایل هەس، تەواصل اجتماعی کەت. وەختە تەمشای خارج عراق کەت، عادات و تەقالیدی تر و ثەقافەی تر، حەز کەت خۆیش تەتەور بکەت وەکەوە. یەعنی سە کە تو خانەقین مەسەلەن لە من لە مانگەگە مەسەلەن بشمە بیت 20 حەفلە، 25 حەفلە کەم، ئەحتیمال دووانی بادە دوکان. بادە ناو دوکان لە ئستۆدیۆ جەلسەگەی بکەت. نە، ئەکتەریە ها لە دەشت. خارجیەگە خوەشترە. خارجیەگە منظری طبیعیە. خارجیەگە جوانتر تێت. گەرەکە مصور لە خارجی عدەت وە قوەت بوود. فە لە بنەوە کەمی عالم حەز کەت وەرە غەرب تەقلید بکەت. ئێمە ئێسە کە لە محەڕەم کارمان نامینێت، حەز کەیمن کامیرەی خۆمان بەیمن وەخت فەراغمانە. مناطق قدیم مەسەلەن سە وەکو منطقەی جەلەوە قدیمە، تشت ئاثار قدیم قدیماتی لە عەبدوڵا بێک، لە پاشا کوپری لای کەنیسەگە مەسەلەن ئەیانە. چەن ئاواییک تر هەس لە خانەقین شوینی خوەش خوەش دیرێت. توانی بچی ڕسمیان بگری. مەواکب، خاستەن مەواکب لە مانگ محەڕەم مەواکب مەسەلەن کامیراتمان بەیمن هن ڤیدیۆ یا مەسەلەن هن ڕسم، حەز کەیم بچی ناوی چەن لەقتەیگ ئەرا مەواکبەگان بگریمن. یەعنی ئەی تشتە لە وەخت فەراغ توانی مەسەلەن کاری تریش دروس بکەید ئەرا خوەت. تشت زیاتر فی کارە بوی لە تەسویر، لە مەهنەی تەسویر. فرە مهمە کە وەخت فەراغ مصور بکەفدە شوین ئەو تشتە کە تەتەورە. ئیسە بچۆ ناو فۆتۆشۆپ، فۆتۆشۆپ چە بدیتە ناوی تشت تازەتر دەدەپیت. ئیسای کامیرە بچۆ بان یوتیوب لە کامیرەی کانون یا نیکۆن یا سۆنی تشت تازەتر دەدەپیت فیکارەت کەت. لە وەخت فەراغت ئایا توانی تەتەور خوەت بکەی لە کارەگەت؟ ئایا حەز کەی مەتەلەن کامیرەگەت بووە بچوو لە دەشت تشتی تر فیکارە بە؟ رسم طبیعەس، رسم ئاثارە، رسم مەسەلەن لە ئەشخاصێک مەسەلەن بارز بارز لە ناو خانەقین، کە شخصی بارز لە ناو بازار خانەقین دانیشتن ئێوارانە توانی بچی رسمیان بگری. پێجیک بکەیدەو ئەرا خۆد ئەرای تشتێلە لە بان موبایلەگەت. یعنی کە چی توانی بکەی لە وەخت فەراغەگەت. کە ئێمە ئێستا مەسەلەن شەوەکیان تێمن لە 8:30 تا 9 مەوجودیمن لەیلا. تا سەعات 12ی نیمەڕوو. لە 12 چین ئەرا ماڵ، سراحەتی کەیمن، تا دەور سەعات 2:30. لە 2:30 مامینە دوکان، تا 8:30 شەو. وەخت فەراغمان ئێسە. تو وەخت ئێسە مەسەلەن کامیرە گریدە دەس، ئەگەر هەویەت بوود، توانی بچیدە گشت لا گەر بخۆی. لە عێراقا گشتی گەر بخۆی. لە زاخۆ حتا کوفا و حەق دیری رسم بگری. لێن تو هەویە وزارە هالە بیت، من سەحافە. ئەوە یەک. کە دوکانەگەت نادی سێ دوکانەگەت بی ئیجازە بوود، حەق نیست دەرا هیچ. یان تو ئەسڵەن دوکانەگەت رسمی نییە گەر ئیجازە نەیاشتا. ئیسە تو تەمشا بکە چی دەنم هەر دوکانی گەرەکە ئیجازە بداشتا. کە ئیسە من خۆم ئیجازە نەیاشتام، هەویە مصوری وت نایەن، نایەن دەپیت. ئیسە لە کەلار وەرە بان مەمنوعە ناو حەدیقە ڕسم بگریت. حەز کەم بزانی ئەو قانوونە. لە ئیسە لە کەلار، چیدە کەلار مەتەلەن ڕسم گریت، یەکسەر ئاسایش دەپیت کاکە تو هەویە دەیە، ئیجازەی هەست تو چون ڕسم گری لە خۆدەو لە دەشت؟ مەمنوعە. ناود لە خۆدەو ڕسم بگریت. بەس تە خانەقین نە وەڵا مع الأسف مراقب لەبان ئەم تشتە نییە. لە لای سەحافە و لە لای حکومەتیشەو. یعنی تو سەیری کە کابرا هەر وە بان موبایل توزی فێر ڕسم بود یا توزی فێر هینی بود چت کامیرەی سینت لاپتۆپیگ و ڕسم عالم گرت. ئایا بەیانیت مشکلە دروست ناکات؟ ئایا بەیانی ئەو لاپتۆپە یا مەتەلەن گوم لەی ناوت؟ مەتەلەن ئایا ئەو کامیرە کە ڕسمی گرە ڕسم عەوائلە، ڕسم عائلەس، کارەسات هین ناکە، دروست ناکەد ئەرایان، نەشر ناوت ڕسمیان؟ فە مشکلە سەر کەساتی ئەو بێسە مصور لە خانەقین، مع الأسف. فرە مع الأسف یەکەی دیگە ناسیمی لە خانەقین، حیاتیان نەزانسنە کامیرە چەس. و خلال ساڵیگ بێسە مصور و ئەلبوما دەشت گرد و ڕسم دەشت گرد، ئیشن من مصورم و هەمیشە ناناسدەی و چ دەرە لایشە کابرا ئەگەر چەپ کەت کارەگەی دوینێت، چ مەرە لای. فە نە ثقە و نە ئەرشیف. من ڕیسالەم ئەرا ئەو گەنجەلەسە کە شەهادە دیرن، ئەوەل کەس. نە ئەوانە یارو شەهادە نیەسیان. ئەوە یارو شەهادە دیرێت کە ئیشن من تەعب کیشامە و شەهادە ئاوردمە و کاروبار ناکەم. نە، لێوا نییە. هیچ لێوا نییە. من ناسم لە خانەقین شادە دیرێت. بەقاڵی کرد. بەقاڵی کرد، کار کرد، بەقاڵی کرد تا بێ ماموستا. ناسم لە خەڵک مەنتقەی خۆما شادەی ماموستایی دیرێت. مهنەگەی بێ شورتە. خۆی شادەی ماموستا دیرێت. هەرە ماموستایی خۆنەست. حەز کرد بوودە ماموستا، بەس دی بێ شورتە. قسمەتی نەمەی. ناتوان یعنی شت چی بشم ئەرا ئەو گەنجەیلە کە ڕیسالە ڕیان نارم حەول بیە کار بکە. کار بکە لە هەر مهنەیەک بیە. تو ئەگەر مهنەگەت بزانیت، توانی دەوامەگەت بکەیت و مهنەگەتیش بۆیدە ڕیە. یعنی سەر دوینی مەتەلەن کابرا دوینی مەتەلەن ماموستاس، دوکان دیرێت. مهندسە دوکان نایە. کابرا دوینی مەتەلەن سە شهادە دیرێت فیتەرە. صناعە تەواو کەت لە کارەبا کار کەت. و تعینە لای حکومەتیشە لە کارەبا. یعنی ئاسیزە ناسم ئایم کە صناعە تەواو کردیە، تەسیس ماڵ کەت کارەبایی. ماڵ ئەرا عالم کارەبایی کەت گەنجیگە ئازا ئەوەش نەپی. من ناسم ئیساتە برادەر خۆمن شهادە دارن. لەلی شهادەی صناعە هاوردیە، لەلی شهادەی مەعەد تەواو کردیە، لەلی کولیە ئادابەگە تەواو کردیە، فرەیان ناسم کار کەن. ئیسە من نمونەی دەم پیدەوە ئیسە لە بەردەم دوکانم حەلاقی هەس. کولیە بلاد ڕافیدێن خۆنەد ئەرا صیدەلیە و حەلاقیش کەت. هەم تالبە، هەمیش حەلاقی کەت. ئەوەکەی تر لە قەیە و برادەرمە هەم معەد نەفت تەواو کردیە. ئەیا ما بۆ حەلەویاتەکە هەم معەد نەفت تەواو کردیە. کابرا کار کەت. کار کەت تاوەنە خودا تعین بوود. خودا ڕزقی بێت وە تعینی خاس، لەبان شەهادەگەی خۆی ئستاهل کەت کە شەید شەکەت بیە لەبانی، تعب لەبانی کیشایە. تو ئەگەر مەتەلەن شەهادە ئاوردی هادەوە دی کار نیەکەم لە ماڵ دانشتمەی نێوەت. گەرە تو حەولیش بێ کار بکەید ئەرا خوەت. فیکاری مهنەیک بوویت کە تو تعینەگەش بیت بتوانی مهنەگەش بۆیدە ڕیو. یعنی تعینەگە بیت نە لە مهنەگە تەواو وە تەنها دەوە خلاص دی من مهنەگە نیەکەم تعین ماموستام تەواو، نە. توانی مەتەلەن چوار مانگەگە هایدە ماڵ حکومەت ئیجازە دەدەپیت مهنەگەت بۆ ڕیەو لە دوای دەوامەگە تێدەو مهنەگەت بووە.